Mikɛɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ. Yoo, ablade abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Tsi Obɛŋkɛ nifeemɔ nɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Nyɛ fɛɛ miiba nyɛ dɔmɔ yɛ, migbɛi ji Naa Odi Adenku Klɛŋklɛŋ Mu. Tsi Obɛŋkɛ nifeemɔ, wɔkɛsusuɔ nibii ahe, wɔkɛhaa nɔ bii baa, bɔ ni afee ni naagbai ni kamɔkamɔ eshi. Nibii ni onaa nɛɛ nitsumɔ gbɛfaŋ, amɛbaatsɔse bo, ni amɛbaajie, ni obaana akɛ osane lɛ mli ni kɛ obaana etsabaa nɔ. Shi moŋ, mihiɛ ni esa fɛɛfɛo gbɛkɛ naashi nɛɛ, New Looks and Beauty Clinic, lɛ ji mɔ ni esa mihiɛ gbɛkɛ nɛɛ. Kɛ Nukina Fashion Home, lɛ ekpɛ atade fɛɛfɛo nɛɛ ewo mi. Agbɛnɛ kɛ okwɛ minane he lɛ, Nales Shoe Collection, lɛ eha mi aspaatere fɛɛfɛo. Eat Avenue, lɛ hu eha wɔ niyenii fɛɛfɛo. Agbɛnɛ Gold Star Air, lɛ nifeemɔ nɛɛ mikɛɛ mɛi shwɛ nɔ jogbaŋŋ ni efua lɛ ni ekagbee shi kwraa, mɔ ko kwraa akasɔ. Noble Trust Herbal Clinic, lɛ hu edamɔ nifeemɔ mli jogbaŋŋ. Agbɛnɛ Trustmont Enterprise, lɛ hu eha mi mama fɛɛfɛo nɛɛ ni akpɛ. Breakfast Bar, lɛ hu efeɔ soobolo kɛ nɛkɛ mashke loo kɔmi ni akpɔtɔ nɛɛ. Bɛ toibolɔi, dani majie mɔ ni wɔkɛ ni baaye be gbɛkɛ naashi nɛɛ matsɔɔ. Mafo eshra o, miyaye jara maba. Linda, Faith, enti ɔfa tɔ osi wo nkɔ. Sista, me nkɔ yɛ dɛn? Papa yi na hwɛ yɛn fiti yɛn kɔla brem. I know, but me se me nkɔ. Adɛn nti? Mekɔ Ghana. Flight bi a mekɔ try, sista, na me nkɔ. Kɔ hyɛ bɔ ase dɛ. Wose wokɔfo plane, bi a plane no ne nam nyɛ nyame a. Asɛm a woka yɛ sɛ mfa kwan. Yɛwɔ plane, na ɛwɔ plane. Ebi saa plane no a wokɔfoo yɛ no, afei na pilot foɔ sɛ mfafo, afei na wɔn nso atwi. Na nsɛn a me yere ɛwoeɛ a mekɔtoo me ba din. Plane a mefa kɔeɛ, asomdwoe mu bɔkɔɔ na ɛde me kɔduruiɛ. Kɔtoo me ba din, asomdwoe mu san baeɛ. Saa plane no, ɛno ara ne Gold Star. Gold Star Airline. Yes. Ghana ni ne airline no. Ghana ni airline. Nti me, John Little, menkamfo ade fo. Mekamfo ade ma wo a, na kyerɛ sɛ ɛbɛboa wo, aboa wo ne w'abusuafoɔ nyinaa. Ɛno ara ne Gold Star. Ne booking nyɛ den. Ɛno ara sɛ wobɛtam wo phone na woabɔ www.flygoldstar.com. Gold Star Airline. Wings of Ghana. Gold Star, ɛkɔ mmeaeɛ bebree. Ɛkɔ mmeaeɛ bi te sɛ London, Baltimore, Washington International Airport, Dubai, Providence International Airport, Guangzhou, Dakar, Lagos, Monrovia, Abidjan, Freetown, Conakry, Banjul, ɛne mmeaeɛ bebree. Yoo, maŋbii, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ nyɛmimɛi. Bɛ mɔ ni wɔkɛbaaye be lɛ, wɔtsɛ, wɔmaŋtsɛ, mɛi komɛi anii kɛ mɛi komɛi apapa, mɛi komɛi asuɔlɔ kpakpa, Nii Lantei Otankah ni ji enyɔ, Lante Djan We fɛɛ maŋtsɛ. Ni obaana akɛ ni etsɛ gbaa ta pɛ, be eshɛ ni abaadu ŋmaa, ni abaafa ŋmaa, ni abaakpɔtɔ ashwã yɛ Ga kɛ nibii krokomɛi kɛ kusumii krokomɛi ni fata he. No hewɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ esa ni otsɔɔ ohiɛ akɛ wɔto Nii Taflatsɛ, wɔfã lɛ kɛba Tsi Obɛŋkɛ nifeemɔ nɔ, bɔ ni afee ni ebagbala nibii amli etsɔɔ wɔ. Wɔnu akɛ akɛɛ Lante Djan We, shi moŋ, blɔfo baakɛɛ history, amɛsaji lɛ, wɔleee. No hewɔ ŋmɛnɛ Nii Lantei Otankah ni ji enyɔ, Lante Djan We maŋtsɛ, ebaagbala nibii amli, ni niigbalamɔ mli lɛ, dani obaana akɛ asoma Lante Djan We lɛ, enɛ hewɔ ni kɛ abaaye afi lɛ, amɛji mɛi ni amɛgbeleɔ Ghana, kɛji amɛfã ko lɛ, mɔ ko kwraa bɛ hegbɛ ni baafã. Enɛ hewɔ kɛ Nii Lantei Otankah ni ji enyɔ baana sanegbaa gbɛkɛ naashi nɛɛ. Tsɛ Ataa, wɔmiibi omanye ko. Omanye aba o. Klɛŋklɛŋ wɔmiida bo shi akɛ ni wɔfɔ̃ ni wɔtsɛ bo lɛ, obɔ eshi, oha wɔ taflatsɛ ni okɛ wɔ baye be nɛɛ, wɔmiida bo shi jogbaŋŋ. Kɛ akɛɛ Nii Lante Otanka, namɔ ni? Oo, mi ji Lante Djan We maŋtsɛ. Mifɔlɔi ji minyɛ awo ni bɛ jeŋ, atsɛɔ lɛ Juliana Kali Addo, ejɛ Sempe ni amli, ni mitsɛ ataa ni bɛ jeŋ ji Walter Oko Lamptey, lɛ ebɛ jeŋ. Lante Djan We ni ji Nii Lante Okunka ni ji enyɔ, eklɛŋklɛŋ bi ji mitsɛ ataa. Ni amɛfɔ mi afii babaoo nɛɛ, ona, mitsɔsemɔ yɛ minyɛsɛɛ kɛ mitsɛsɛɛ. Mibaye Lante Djan We maŋtsɛ afii 5 pɛpɛɛpɛ nɛ, ni awo mi akɛ Lante Djan We maŋtsɛ. Migbɛi ni tsutsu minyɛ kɛ mitsɛ ataa kɛwo mi ji atsɛɔ mi Walter Man Oko Lamptey. Ni awo mi maŋtsɛ akpa nɛkɛ gbɛi nɛɛ. Abatsɛɔ mi Nii Lante Otanka ni ji enɔ. Wɔfeɔ nii, manyɛ magba nyɛ yɛ eje nɛ. Yoo, shidaa kule jona akɛ ofee Lante Djan We fɛɛ maŋtsɛ. Efeɔ mi akɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Lante Djan We, shi wɔleee amɛsaji. Wɔmasumɔ ni before obaakɛɛ history of Lante Djan We, obaanyɛ ni oha wɔ history of Lante Djan We. Kɛ mikɛɛ magba bo Lante Djan We sane lɛ, aloo majie emli tso jogbaŋŋ matsɔɔ bo, ebɛ fɛɛ omli akɛ wɔnako wɔshi biɛ. Ejaakɛ ajɔɔ he ko, abaa he ko, dani ashɛɔ he ko. Ni tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, he ko shɔŋŋ wɔjɛ. Dani ŋmɛnɛ wɔkɛyɔɔ Ga ŋshɔnaa nɛɛ, ni be mli ni ashi Israel, ni anyiɛɔ ashi kɛmiiba he ni ŋmɛnɛ wɔkɛba nɛɛ, wɔfata mɛi klɛŋklɛŋ ni nyiɛ hiɛ kɛba nɔ. Ni nɔ ko ni mɛi leee shi ŋmɛnɛ esa ni maha mɛi ale ji, mɛi pii ji mɛi ni tsɛɔ wɔ kafu. Wɔji mɛi ni beni wɔbua wɔhe naa yɛ Egypt, ni abafã nɛkɛ gbɛfaa nɛɛ, kotoku ni ahia akɛ, akɛ wii ni ji akoko, aloo obaanyɛ akoko, obaanyɛ otsɛ lɛ, ni akɛwo biɛ, wɔde akɛwo. Nɛkɛ kotoku nɛɛ, kɛ aba ni anyiɛ gbɛ nɔ, ejaakɛ, hewɔ wii nɛɛ, akɛ eko duɔ, akɛ eko shwieɔ shikpɔŋ, tamɔ aduni. Mɛi babaoo ji mɛi ni baa, ni akɛ nu shwieɔ nɔ. Hewɔ efee okadi kɛha, efeɔ okadi kɛha mɛi ni nyiɛ sɛɛ, kɛ mɛi yi fa. Hewɔ kɛ ana he ni adu nɛkɛ akoko nɛɛ yɛ, babaana akɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ biɛ amɛtsɔ. He fɛɛ he ni wɔbaashɛ, ni baaba lɛ, akɛ esa ni awo ataa tso ni efee tamɔ akroŋta. Ni blɔfomɛi tsɛɔ lɛ tabernacle. Nɛkɛ frɔtɔ nɛɛ ni wii nɛɛ yɔɔ biɛ, akɛŋmɛɔ shikpɔŋ, shi akɛtsotsoroɔ shi. Ahaaa ni esa shikpɔŋ, akɛtsotsoroɔ shi. Kɛ eba lɛ akɛ abaatsa nyiɛmɔ nɔ, ekɛ ajie, ekɛ akɛtsotsoro kɔŋ nɔ. Enɛ baaha kɛ oshɛ Dantu We yɛ Ga Mashi, he ni Dantu We Hɔmɔ yɔɔ, obaana akɛ Gamɛi tsɛɔ kafu kafu. Nɛkɛ kotoku nɛɛ, wɔkɛba shika shi yɛ maŋ nɛɛ mli, ni tsotsoro shi lolo. Afii babaoo nɛɛ efiteko. No ha kɛ wɔye ŋkpai, wɔyeɔ wɔshwieɔ yɛ bɔ ni etsotsoro shi yɛ ŋwɛi. Ni abadamɔ biɛ, Gamɛi aloo akutsei fɛɛ, nitsumɔ krɛdɛɛ ko yɛ ni akɛwo mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ, ni etsuɔ ni no wa Ga maŋ. Wɔ Lante Djan We lɛ, wɔnɔ krɛdɛɛ ji wɔhiɔ ŋmaa, ni wɔkwɛɔ nyɔɔŋtsere. Kɛ wɔkwɛ nyɔɔŋtsere lɛ, ni wɔkaneɔ ebe, kɛ gbi ni ebaajie nɔ ni ji enyɔ, kɛ gbi ni ebaajie ehiɛ ekoŋŋ nɔ ni ji etɛ. Wɔkɛtoɔ nɛkɛ be nɛɛ, kɛ wɔna, ni ewa wɔ, ni wɔkɛtoɔ be kɛhaa Hɔmɔwɔ yeli gbɛjianɔtoo. Eko gbi, ekolɛ klɛŋklɛŋ abaaba shi, abaadu ŋmaa, abaafa ŋmaa, abaaye odadao nɔ, ekɛ abule ŋshɔ, ekɛ be naakpa aye Hɔmɔwɔ enyɛ sɛɛ. Shi fɛɛ ni afeɔ nɛɛ, wɔkɛ wɔnyɛmimɛi ni jɛ Nungua Gbɔbu We naa tsakpaa yɛ wɔkɛ amɛteŋ. Wɔ bebe ni wɔtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, wɔyɛ amɛtoiŋ nɔ wɔmɔ yɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ. Yoo, wɔbaafo wɔhe shra ni wɔba. Linda, Faith, enti ɔfa tɔ wo se wonkɔ? Sister, menkɔ yɛ dɛn? Papa yi na ɛhwɛɛ yɛn fiti yɛn nkɔla berɛm. I know, but mese menkɔ. Adɛn nti? Na mekɔ Ghana. Flight bi a mekɔtwae, sister, na me nkoa. Wɔhyɛ bɔ ase dɛ. Ɔse wakɔfo plane bi a plane no ɛne Nyame a. Asɛm a wɔkae sɛ mfa kwan. Yɛwɔ plane, na ɛwɔ plane. Efi saa plane a wɔkɔfo yɛ no, afei na pilotfoɔ sɛ mfafo, afei na wɔn nso atwi. Na nsɛn a me yere ɛwoeɛ a mekɔto me ba din. Plane a mefa kɔeɛ, asomdwoe mu bɔkɔɔ na ɛde me kɔduiɛ. Kɔto me ba din asomdwoe mu san bae. Saa plane no, ɛno ara ne Gold Star. Gold Star Airline. Yes. Ghana ni ne airline no. Ghana ni airline. Nti me, John Little, menkamfo ade fon. Mekamfo ade ma wo a, na kyerɛ sɛ ɛbɛboa wo, aboa wo ne w'abusuafoɔ nyinaa. Ɛno ara ne Gold Star. Ne booking nyɛ den. Ɛno ara sɛ wobɛtam wo phone na wabɔ www.flygoldstar.com. Gold Star Airline. Wings of Ghana. Gold Star, ɛkɔ mmeaeɛ bebree. Ɛkɔ mmeaeɛ bi te sɛ London, Baltimore, Washington International Airport, Dubai, Providence International Airport, Guangzhou, Dakar, Lagos, Monrovia, Abidjan, Freetown, Conakry, Banjul, ɛne mmeaeɛ bebree. Yoo, ahwɛfoɔ, mema mo nyinaa akwaaba de ba Noble Trust Herbal Clinic. Me a mekasa yi, yɛfrɛ me Doctor George Donkor, me na meda Noble Trust Herbal Clinic ano. Noble Trust Herbal Clinic, yɛagye abasobɔdeɛ bebree. Yɛagye Best Heart Disease Treatment Center of the Year. Yɛagye Best Liver Disease Treatment Center of the Year. Na the overall no ankasa ankasa a yɛfrɛ no Overall Best Herbal Clinic of the Year no, ɛno nso Noble Trust Herbal Clinic yɛagye. Yɛhwɛ yareɛ bi te sɛ akoma mu ɔhaw, stroke, obi a ɔpɛ awoɔ, brɛboɔ mu ɔhaw, anaasɛ barima a ɔntumi nnwonsɔ yie a yɛfrɛ no prostate mu ɔhaw. Ebia woyɛ ɔbaa, wowo dɛm deɛ, wo ne wo wura hyia mu a, na wo ho nsuo no asan aba. Anaa wo ti pae wo, na wo haw no, wo ti na ɛpae wo no, ɛmfiri wo ti no, na mmom ɛfiri nipadua no akwaa foforɔ, te sɛ ebia w'akoma, anaasɛ wo berɛboɔ, anaasɛ fever bi mpo na akye wo. Woba Noble Trust Herbal Clinic, yɛde modern mfidie anaa modern technology ɛna yɛde hwehwɛ nipadua no mu. Deɛ yɛbɛhu no, na yɛde abibiduro a ɛyɛ nam yɛde ahwɛ wo na biribiara ayɛ kama ama wo. Yɛn ara yɛyɛ lab, yɛtwa ECG, anaa yɛtwa scan wɔ yɛn asoɛeɛ yi. Depending on wo condition a wode bɛba, ɛno na yɛbɛyɛ ade ama wo. Hwehwɛ yɛn akyiri kwan wɔ Banana Inn, Abolo Junction. Yɛbɛn Dansoman anaasɛ Mamprobi. Frɛ yɛn wɔ 0244 40 1929 anaa nso sɛ 0267 117 666. Noble Trust Herbal Clinic, experience the true cure. Yoo, wɔkɛ Nii Lante Otanka, ni ji enyɔ, Lante Djan We maŋtsɛ, ji mɔ ni wɔkɛyeɔ be nɛɛ ŋmɛnɛ gbi Hɔgbaa gbɛkɛ naashi nɛɛ yɛ Tsi Obɛŋkɛ nifeemɔ nɔ. Wɔtsɛ Ataa, egbala nibii amli, kɛ ekɛbaagbala mli lɛ, wɔnyɛŋ wɔshi biɛ. Shi ekolɛ yɛ be ni sa mli lɛ, wɔkɛ lɛ baaba ekoŋŋ ni ebaatsa nɔ, ni ebaaya mli kɛ tibli ojogbaŋŋ, ni obaanu shishi. No hewɔ ni Lante Djan We ji mɛi ni jieɔ nɔ fɛɛ nɔ shishi, kɛ amɛjeko shishi lɛ, obɛ hegbɛ ni obaakɛɛ ofee nɔ ko kwraa. Yoo, bɛ tamɔ bɔ ni wɔtsɛ lɛ ejie lɛ, nuumo, efeɔ mi akɛ shi obaagbala mli bɔ ni akaneɔ be lɛ aha, kɛ ŋmlami lɛ kɛ eko komɛi fɛɛ dani nyɛyaa Nungua. Nyɛ afii babaoo nɛɛ mli nɛɛ, te nyɛyeɔ lɛ nyɛhaa tɛŋŋ, aloo te nyɛfeɔ lɛ nyɛhaa tɛŋŋ, akɛ wɔkɛ akɔ tɛ, nakai ji bɔ ni minu, te afeɔ lɛ ahaa tɛŋŋ? Oo, wiemɔ nɛɛ kɛ efee kɛ mɛi wie lɛ, ekɛ eha ni efee hiɛ yaa nɔ ko ko. Ole nɔ ko ni yɔɔ mli. Atsɛɔ gbɛi tɛ. Nɔ ni kɛ nɛkɛ jwɛŋmɔ nɛɛ ba pɔtɛɛ ji, blema bei amli, mɛi ni tara Dantua naa loo nɛkɛ tsɛku naa naa. Ona, ni akɛ nitsumɔ nɛɛ woɔ amɛdɛŋ lɛ, kɛ amɔ nyɔɔ nɛkɛ, wolo le bɛ mli. Ni ŋmɛ gbele ko, gbele mu shɛ ko ŋmɛnɛ ni wɔta nɛɛ. Hewɔ amɛkɔlɔ tɛ. Ni ji wɔshia tɛ, tɛ ni wɔle nɛɛ. Ni ebaato lɛ, kpaa kane ŋmɛnɛ one, wɔ two, wɔsɛɛ three, wɔsɛɛ four, wɔsɛɛ five, nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ aahu. Kɛ obaakai, wɔgbekɛbiiashi ni wɔyaa skul lɛ, wɔyɛ marbles. Ahaa, nyɔ akɛ lɛ asa wii yaa skul. Abaanyɛ akɛ okɛ enɛ, ni vumvum naa nɔ aba. Fɛɛ akɛtsɔɔ mɔ one, two, three kane. Akɔntaabuu. Akɔntaabuu, no ji nɔ ni onaa ni atsɛɔ lɛ tɛ, tɛ, tɛ nɛɛ. No nɔŋŋ ehaa amɛ, naa ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔyɛ calendar. No ole very well akɛ kɛ ona nɛkɛ date nɛɛ kɛjɛ biɛ kɛyagbe lɛ, ayɛ otsi abɔ ni eyɔɔ. Ni afeɔ nɛɛ fɛɛ bɔ ni oba yɛ shia, okɛmiitsu shia kusum, okɛmiifɔ bii kɛhɔ anajiai. Hewɔ no ji nɔ ni kɛ gbɛi tɛ, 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 tɛ ba. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ tɛ ko bɛ ko ni owe akɔ, ejaakɛ mɔ fɛɛ wɔtee skul dã. Ni wɔle akɛ kɛjɛ on the 16th kɛyagbe on the 31st lɛ, be ni yɔɔ biɛ lɛ, ekolɛ 20 or 18 or 16 days. Ale. Ona ni, ɛhɛɛ, shi amɛyinɔ, no mli obaato tɛ, ni okɛkane date lɛ, ni okɛ gbɛi tɛ kɔmɔ baa. Ona, it's a calendar, alright. Nakai, akɛtsɔɔ be, alright. Hewɔ gbɛi lɛ eba he shi. Hewɔ no nɔŋŋ ji nɛkɛ ŋmaadumɔ kɛ nii nɛɛ, nakai nɔŋŋ fɛɛ Lante Djan We ni jieɔ shishi. Lante Djan We jieɔ shishi klɛŋklɛŋ, lɛ ebaaba shi klɛŋklɛŋ. Kɛ eba shi lɛ, ekɛ Sakumɔ baanyiɛ sɛɛ. Kɛ Sakumɔ nyiɛ sɛɛ, gbii enyɔ baafo teŋ, ni ji Shɔ kɛ Soo baaho. Ekɛ Kɔɔle, kɛ Kɔɔle ho lɛ, Hɔɔ, ekɛ Guawe, kɛ Guawe ho lɛ, ekɛ Hɔgbaa, Naa Ede, kɛ Naa Ede ho pɛ, enɔ Jufɔ, ekɛ Naa Ye. Nakai gbɛ nɔ atoɔ lɛ kɛduɔ, nakai gbɛ nɔ atoɔ lɛ kɛkpaa. Obɛ kɛ Naa Ye kpa naagbee nɔ, bɛ kɛkɛ Ashoo Dada o. Kɛkpaa, obaaŋɔ gbii enyɔ. Ebaakpa, ebaafee ŋmaa Jufɔ. Kɛ efee ŋmaa Jufɔ, Shɔ, ekɛ Soo. Ashoo Dada. Ashoo Dada. Ekɛ wɔha. Gbi kome fo. Yɛ otsi amli. Ekɛ akɛ bule ŋshɔ. Ekɛ, nakai. Hewɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ato. No ji nɔ ni ŋkɛɔ bo lɛ. Ato ni eyɛ gbɛjianɔtoo yɛ he. Hewɔ plɛŋtsɛ kɛ ota shi lɛ, ole akɛ no ji nɔ ni ŋkɛɔ bo akɛ, mɛi le akɛ oo, kɛji amɔ, ni anyɛ aba shi pɛ, oo, ni afã ŋmaa, ni Ashoo Dada pɛ, yɛ nɛkɛ otsi amli, esa ni abule ŋshɔ, nɛkɛ otsi amli, esa ni Lante Djan We ayɔɔ mɔ, nɛkɛ otsi amli, Esa ni Ga Mashi aye nɛkɛ, oo, nakai eyaa lɛ. Hewɔ ni yɛ afi nɛɛ mli lɛ, kɛji wala afee wɔnɔ, yɛ nyɛbeiaŋ loo nyɛ, akɛ nyɛbaaje shishi lɛ, mɛɛ date nɔ ebaagbe, akɛ nyɛbaaba shi loo nɔ ko? Wɔmɔ lɛ akɛ bɛ gbi ni ji etɛ yɛ wɔsɛɛ nyɔɔŋ nɔ. Ni ji Agbiɛnaa. Agbiɛnaa, ɛhɛɛ. Wɔbaaje wɔkusum lɛ shishi. Ekɛ enɔ gbi 10 pɛpɛɛpɛ, bɛ atsi maŋ naa, yara feemɔ kɛ hoo feemɔ. Yoo. Yoo, ntsɛ, ofainɛ ni oha wɔ onaagbee wiemɔ, koni wɔkɛ wɔnifeemɔ aba. Oo, nɔ ni pɛ makɛɛ ekɛ ji, wɔ Gamɛi titri lɛ, bei pii lɛ, wɔshia kusum laaje wɔ. Ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ efee hiɛ yaa akɛ nipilemɔ, ni ahe pilemɔ ba Ga, ni mɛi komɛi he mɛi komɛi agbɛnaa. Ole akɛ enɛɛmɛi nɛɛ feɔ, ni ole akɛ enɛɛmɛi feɔ. Shia ko kwraa bɛ Ga, akutso ko kwraa bɛ Ga, ni Ga nɔyaa gbɛjianɔtoo kusum nii ni afeɔ, efeee eko. Shi mɔ fɛɛ mɔ kɛ enɔ ni efeɔ. Hewɔ esaaa ni mɔ ko shiɔ enɔ, ni mɔ ko nɔ feɔ lɛ fɛo ŋmɛnɛ. Ni ŋkɛɛ bo akɛ kɛ ŋkɛɛ magba bo nibii lɛ, wɔnako wɔte shi, ejaakɛ nibii nɛɛ, nibii pii yɛ mli ni ntibiri ani, ni nu lɛ onyɛŋ ofee lɛ hoo ama. Ona, shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, efee fɛo, mɛi ekɔma hiɛ, mɛi eha, wɔnyɛ wɔhi shi, wɔsumɔ wɔhe akɛ Gamɛi, ni wɔ fɛɛ wɔwa, ni wɔnaa aya dodo bɛ ŋkɔmɔ mli, ni akɛtswa Ga ama shi, wɔfã wɔnane kɛya hiɛ fe he ni ema. Yoo, maŋbii, bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔ toiboo, shi moŋ dani mamu naa kwraa, mɔ pɔtɛɛ ni saa hiɛ fɛfɛo gbɛkɛ naashi nɛɛ, New Looks and Beauty Clinic, eyɛ La, Kpogas, etelephone yibɔ lɛ ji 0242276348. Agbɛnɛ Nukina Fashion Home, eyɛ Teshie Tɛbibianɔ, etelephone yibɔ lɛ ji 0543204263. Agbɛnɛ Nales Shoe Collection, lɛ hu eyɛ Teshie Family Health Clinic lɛ, ekɛ lɛ tsa tuuntu, etelephone yibɔ lɛ ji 0244531884. Agbɛnɛ Eat Avenue, lɛ hu eyɛ Teshie Bush Road lɛ, etelephone yibɔ lɛ ji 0246659659. Agbɛnɛ Gold Star Air, lɛ ŋkɛ nifeemɔ nɛɛ emɛ shwɔ nɔ. Ɛɛ, akɛɛ coming soon, ejaakɛ etsɛŋ tsɔ, obaana akɛ plane lɛ baabɔi faa kɛya shɔŋŋ shɔŋŋ. Amɛyaa Dubai, London, Lagos, Guangzhou, Rhode Island, Freetown, Abidjan, Dakar, Monrovia, Conakry kɛ Banjul. Ɛɛ, amɛtelephone yibɔ lɛ ji 0303933273 aloo 0303933274. Agbɛnɛ Noble Trust Herbal Clinic, Doctor George Donkor, amɛ Banana Inn yɛ Aboloo Junction nɛɛ, lɛ hu nifeemɔ nɛɛ lɛ hu ewo efua jogbaŋŋ. Etelephone bɔ ji 0267117666. Agbɛnɛ Trustmont Enterprise, House of Woodin, kɛ agbɛnɛ mamai krokomɛi, wɔna akɛ jeee Woodin pɛ, shi kɛ okwɛ mama ni mibu kɛta shi nɛɛ, Mami Trustmont, mɛi komɛi awo kpakpa lɛ ji mɔ ni ha mi mama nɛɛ ni akpɛ eha mi fɛfɛo. Amɛ Makola Shopping Mall lɛ phase 2, ni eshop number ji GF 047. Amɛbɛŋkɛ Methodist Book lɛ, yɛ Rawlings Park. Etelephone bɔ ji 0244438768 aloo 0209152648 loo 0302 668439. Breakfast Bar, amɛfeɔ ice cream kɛ soobolo nɛɛ, kɛ nibii krokomɛi fɛɛ, meat pie jio, donut, nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ni ofee, amɛfeɔ fɛɛ. Amɛtelephone bɔ ji 0553121485. Ni efeɔ mi akɛ miwiemɔ, miwie lɛ pii kwraa, shi tamɔ bɔ ni Trustmont eha mi mama ni mikɛta shi nɛɛ, ekɛɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ, ehiɛ ni kɛ nii ni wɔkɛha bo. Akɛ bo hu okpɛ ko kɛ ota shi akɛ ni okɛ ele kɔɔyɔɔ. Hewɔ Trustmont kɛɛ wɔkɛ Woodin nɛɛ aha bo. Yoo, eradɔn kɔtɛ oŋa lɔ amɛ kɛ wɔbaaba jɔɔmɔ. Wɔshwie nɔ oo, ni nitsumɔ ashwere. Yoo, bɛ Trustmont, ni otanka, ekɛɛ ebaaba jɔɔmɔ eha bo koni onitsumɔ ashwere. Bɛ maŋbii, migbɛi ji Naa Odei Adenku Klɛŋklɛŋ mɔ, mikɛ nɛkɛ otsi ŋu ji, akpeɔ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kpɔmɔ tsrɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ, iŋmɛ wɔshɛ.